Asoy dah. Aduh, mobil siapo pulo? Oi, pagi-pagi cak ini. Payo, dimatike apo? Astaga, cak dio dewek punyo mobil komplek ini. Ui, lolo pulo yang punyo mobil ini. Tak nyadar aku sekarang lagi lebor, oi. Ya Allah. Mobil siapo ni, berisik nian ni. Cak dio dewek punyo mobil komplek ini. Wak, ngapoin kau, Wak? Ya Allah, memperkosa knalpot. Weh, payo, Wak. Stipar, Wak. Ya Allah, gilo galo wong di komplek aku ni. Ai, pindah dulu ae ni ke Bikini Bottom. Woi, Ju, apa kabar? Woi, Jang. Waduh, baik, Jang, kabar aku. Kau dewek apa kabar? Syukurlah kalu cak itu. Kau tu lagi ngapain sekarang? Ini lagi jago adek aku. Ai sudah, tinggali bae budak tu, lah besak. Dak pacak, Jo. Dio ni agak liar. Oh, cak itu. Ingus meler dikit, dijilatinyo. Kering jadi tai idong, dimakannyo. Pernah ado ibu-ibu lewat minta nenen. Padahal bukan mamaknyo. Parah kan? Ngeri juga, eh. Walau cak itu kelakuannyo, tapi aslinyo dio ni pinter. Jenius malahan. Nian jenius. Dak percayo kau cubo dewek. Sudah, kalu cak itu aku cubo, eh. Dek, jari kelingkingnya. Kalau jempol, jempol. Apalagi ya? Jari manisnya mana, Dek? Jari manis, Dek. Ini jari manis. Yo, Ju, jeniusnyo adek kau. Kalah Einstein. Kau ni malu-maluke kakak bae, Dek. Asli budak itu galak nian ngebon. Dogi, jangan pencet. Dogi, jangan pencet. Dogi, jangan dipencet, oi, anjing. Jangan dipencet. Astagfirullahalazim, dah budak ini. Aduh, terpaksa lur kita joget dulu bareng-bareng. Mau dak mau lah. Apa salah dan dosaku, sayang? Cinta suciku kau buang-buang. Lihat jurus yang kan ku berikan. Jaran goyang, jaran goyang. Sayang, janganlah kau watona serem. Hubungan kita semula ada. Aduh, nyampe pulo di kamar Jujuk ni. Kamar mambu tai lencong ni. Noh, ado HP nganggur. Main dulu weh gitu. Wih, lamo pulo dio ni mandi. Mandi apo ngapo dio ni? Noh, ado sementol ini dateng. Lah lamo kau dateng, Jang? Ai, dari tadi aku ni lah di kamar kau. Kau nyo be yang dak tau. Heran be aku samo kau ni, men mandi lamo nian. Ngapoin kau di kamar mandi, Ju? Ayo, biaso bae. Cuman agak cak mano cak itu kalu ketemu sabun tu. Eh, kau ini. Lah ngapoin kau mainin HP aku? HP kau di mano, Jang? HP aku dipinjem oleh adek kau. Jadi kau pinjemin HP kau ke adek aku? Lah sudah, kacau ni. Lah emang ngapo? Eh, sudah, kau jingok lah dewek nah. Iyo. Eh, sudah, kalu gitu aku jingok dulu, eh. Nah, tapi rumah ini bukan milik kamu, milik gue. Neng, ngapo ado Jujuk ni? Kamu jangan pernah inget aku. Eh, mulutnyo lincah nian. Sekarang elu sudah tak ada lagi. Bye bye. Dadah. Ya Allah, masih kecil lah kanji nian cak ini, mak mano besak agek. Bye bye. Fix budak ini pecah bulu belum pada waktunyo. Kacau ni, kacau. Astagfirullahaladzim.